हुन्छ, सबैजनालाई जय मसीह, लास्‍सो फ्‍याफुला। तिनीले य्‍हाङला संगति सुरुलाई लमुला य्‍हाङ। अनि तिनीला सुरु हेन्‍दे अन्‍तिम धोना चा य्‍हाङला हेटौँडाला टिमदा ङाइ धोना चु धुइरी चा ह्राङनीसे चा सुरु लखम्ला। फेसबुकरी लाइभ तजिन्‍जी य्‍हाङला, थेतैसे मान सुरु लसै होला। चु समय चा ङाइ हेटौँडाला टिमदा धोना ह्राङनीसे किन खम्ला। बेनादन प्रभु येशू ख्रीष्‍टला छान्‍नी जय मसीह। बेना जेन सान्‍सी मुला। छ्या थीस्‍युगो बेनासेन, जय मसीह ह्राङनीगदे बेनादन। दाहिन्‍से य्‍हाङला चु तामाङ कार्यक्रम सुरु लइ, संगति, अनलाइन संगति। दोगौ य्‍हाङनी चु समय जाजा सुरुला प्रार्थना लइ। सुरुला प्रार्थना जा ङन्‍ना चु सुरेश दाइसे लस्‍युगो, ज्योसे। दोगौ य्‍हाङ चु धुइरी सुरुला प्रार्थना लइ। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे, तिनीला चु धुइ ह्राङसे ङन्‍दा दोन स्‍युजी। अनि ह्राङ परमेश्‍वर आबासे ङन्‍ना जम्‍मान गे ताङरी ह्राङसे रो लस्‍युगो। अनि जुन जुन ग्‍लारी स्‍युसी चु धुइरी ह्राङला छन्‍दा थीबाला लागिरी ह्राङला झा झामेगदे ह्रापह्रुप तबाला मुला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङला मोलम दोन स्‍युगो, ह्राङला आत्‍मासे रो लस्‍युगो। तिनीला चु धुइरी ङन्‍देन छ्‌याम ह्राङ तस्‍युगो। अनि चु ङन्‍ना जम्‍मान चु जुम संगतिला जम्‍मान ङाच्‍छाहेन्‍दे लिच्‍छाधोना ह्राङ तसीमाम ह्राङसे रो लस्‍युगो भिबान चु जम्‍मान धुइ ह्राङला छ्‌यारी थान्‍बान मोलमरीला येशू आबाला छानरी। आमेन। सुरेश ज्योदा थुजेछे प्रार्थनाला आमेन लस्‍युबाला लागिरी। दोगौ य्‍हाङनी दाहिन्‍से जाजा तामाङ भजनग्‍याम तिगै व्‍हाइगदे गोइ। चु समय जा ह्राङनीगदे बेनासेन चु तामाङ भजन 110 नम्‍बरला पल्टाइदिस्‍युगो। य्‍हाङनी 110 नम्‍बरला भजनदा य्‍हाङनी बेनासेन गोइ। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चु ङाला सेम न्‍हङरी सुङबा जा भजन व्‍हाइ। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला, चुङाला सेम नाङरी म्‍लेसेला आरेबा येशूला तेबा चुङाला जिन्‍दगीरी। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला, चुङाला सेम नाङरी म्‍लेसेला आरेबा येशूला तेबा चुङाला जिन्‍दगीरी। हालेलुया, तागै सुरन्दा महिमा। हालेलुया। जुजु आछे ङादा दोःसी नाछ्यासै। तिलै दुङा आरे ङादा, तिलै दुङा आरे ङादा, परमेश्‍वरला मोलमसे छोला ङादा। परमेश्‍वरला मोलमसे छोला ङादा। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला, चुङाला सेम न्‍हङरी म्‍लेसेला आरेबा येशूला तेबा चन, चुङाला जिन्‍दगीरी। छोला ङादा। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चुङाला सेमनाङरी। नेसे आरे बैसुला देवा चन चुङाला जिन्दागिरी। आमेन। चु वाइग्‍याम चा ल्‍हानान परमेश्‍वरला महिमा तगै। एकदमै ज्‍यबा वाइ हिन्‍ना। अब आमासे य्‍हाङदा ख्‍लासी निसै तापनि येशूसे आख्‍ला, तिग्‍दा बिसम येशूसे चा य्‍हाङदा जब य्‍हाङनी आमाला कोख न्‍हङरी मुबा, गर्भ न्‍हङरी मुबा, थे बेलारीनोन य्‍हाङदा चा परमेश्‍वरसे सेङस्‍युबाला हिन्‍ना। आमेन। अनि परमेश्‍वरसे चा, य्‍हाङला आफन्‍तगदे य्‍हाङदा ख्‍लाखम्‍ला, तर य्‍हाङला परमेश्‍वर चा य्‍हाङदा खाइमैनोन ख्‍ला आस्‍यु, तिग्‍दा बिसम सधैँनोन य्‍हाङदेन स्‍युस्‍युबा परमेश्‍वर हिन्‍स्‍युला। आमेन। थेतबासेलमा य्‍हाङनी दाहेन्‍से अर्को वाइ गोइ, तामाङ भजन नम्बर 1 नम्बरला ह्राङनीसे पल्टाइदी स्‍युखम्‍ला। 1 नम्बर। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान तसी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान तसी। लाबा सङ्गुल खासैनोन, लाबा सङ्गुल खासैनोन, ङाजिला हेलाग्‍याम च्‍यासी। ओ, ङाजिला हेलाग्‍याम च्‍यासी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍दे य्‍हुरु भ्रसैनोन पापसे प्‍लिङ्बा चु धुइरी उजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। ओ जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍दे य्‍हुरु भ्रसैनोन पापसे प्‍लिङ्बा चु धुइरी उजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी। विश्वासी य्‍हाङ यो प्रार्थना नाचिला एलाग्‍याम च्‍यासी। ओ विश्वासी य्‍हाङ यो प्रार्थना नाचिला एलाग्‍याम च्‍यासी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान तसी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दान तसी। लाबा सङ्गुल खासैनोन, लाबा सङ्गुल खासैनोन, ङाचिला एलाग्‍याम च्‍यासी। ओ ङाचिला एलाग्‍याम च्‍यासी। जस्‍तोन दुःख नातोःसै धन्‍दा सुर्दा ङैयाला, जम्‍मासे ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङैयाख्‍ला। ओ जस्‍तोन दुःख नातोःसै धन्‍दा सुर्दा ङैयाला, जम्‍मासे ङादा ख्‍लासैनोन सुइदा ङाइ आख्‍ला। एसेन सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुङ्‌दान्‍सी, एसेन सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुङ्‌दान्‍सी, एला मायारी ताङ्सी ङाचिला एदा भ्रान्‍तासी। ओ, एला मायारी ताङ्सी ङाचिला एदा भ्रान्‍तासी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल दान्‍तासी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल दान्‍तासी। लाबा सङ्गुल खासैनोन, लाबा सङ्गुल खासैनोन, ङाचिला एलाग्‍याम च्या ओ, ङाचिला एलाग्‍याम च्‍यासी। चु वाइग्‍यामनोन परमेश्‍वरला ल्‍हानान महिमा तगै। एकदमै ज्‍यबा वाइ। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढन्‍तासी। य्‍हाङदा विश्‍वास मुला, तिरेकुनु परमेश्‍वर अवश्‍यनोन य्‍हाङदा चु जम्‍बुलिङरी किन्‍बारी दोगाला। आमेन। जस्तोन सुकै लाबा लुङसुर अनि जस्तो सुकै अवस्थागदे तसैनोन य्‍हाङनी चा परमेश्‍वरसे थे य्‍हाङदा लस्‍युबा कबुल ढन्‍सी चा य्‍हाङनी चा चितोःमुला। आमेन। तला दाहेन्‍से य्‍हाङनी अन्‍तिम वाइ गोइ, ह्राङनी बेनासेन पल्टाइदी स्‍युखम्‍ला, भजन नम्‍बर 6 नम्‍बरला तामाङला ह्राङनीगदेसे 6 नम्‍बर पल्टाइदी स्‍युगो। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे सुङ्बा चा वाइ। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। चुइ जम्‍बुलिङरी मी आबामला माया सोधेबर, ज्‍योज्‍योला माया म्राङ्देबर, प्रभुला माया जुनी जुनी भर। चुइ जम्‍बुलिङरी मी आबामला माया सोधेबर, ज्‍योज्‍योला माया म्राङ्देबर, प्रभुला माया जुनी भर। प्रभुला माया जुनी जुनी भर। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा आबा आमासे ङादा ख्‍लासी निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभु सदन माया लमुला। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ऐनन दिगसी रे दोजी। ओ आखे आगो आबा आमा, प्रभु दयालुसे य्‍हाङसे तेल दोजी। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ऋणन बिगसी रे दोजी। ओ आखे आगो आबा आमा, प्रभु दयालुसे य्‍हाङसे तेल दोजी। प्रभु दयालुसे य्‍हाङसे तेल दोजी। जन बाबा मसे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍म मी पिन्‍बा बाबा मसे ङादा ख्‍लासी निमुला। सदन माया लामोला, सुजुन पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लामोला। ढंगद जम्‍मन ढिग तासे आज भरिम ठिम थादोजी, बोबुदा विश्वास लादोजी। तेदन तेन्‍सी तेन्‍सी थादोजी। ढंगद जम्‍मन ढिग तासे आज भरिम ठिम थादोजी, प्रभुदा विश्वास लादोजी। तेदन तेन्‍सी तेन्‍सी थादोजी। तेदन तेन्‍सी तेन्‍सी थादोजी। जन्‍मम पिन्‍बा आबामसे ङादा ख्‍लासी निमुला। जन्‍मम पिन्‍बा आबामसे ङादा ख्‍लासी निमुला। जुजुनी पिन्‍बा प्रभुसे सदन माया लामुला। जुजुनी पिन्‍बा येशूसे सदन माया लामुला। चु वाइग्‍यामनोन परमेश्‍वरला महिमा तगै। दाहेन्‍से य्‍हाङनी चु वाइगदेदा चोदेगेन थान्‍बान य्‍हाङनी चा दाहेन्‍से परमेश्‍वरदा आराधना लबा समयरी निलाबगेन मुला। थेतबासेलमा रानीगदे तयार मुस्‍युला? बेनान छ्‌या उठाइदिस्‍युगु बेनसेन। आमेन। य्‍हाङनी तयार मुला। य्‍हाङनी हरेक ठाउँगदेग्‍याम मुला, लाइनम अनलाइनग्‍याम य्‍हाङनी परमेश्‍वरला महिमा लइ चु समय जा जा। तिदबाङसम य्‍हाङनी बाहिररिक्‍यानोन च्‍या खमला, तिदबाङसम सि खमला। हेरिग्‍यार जा पुरान स्‍योङगर स्‍याहार लसी परमेश्‍वरला महिमा लमुला। अनि चरागा स्‍याहार लसी परमेश्‍वरला महिमा लमुला। य्‍हाङसे सिजी सुङसम। अनि य्‍हाङनी जा विशेष गरी परमेश्‍वरसे जा जा परमेश्‍वरला महिमा लागिरी सेङ स्‍युबाला म्‍हिगदे हिन्‍ना। आमेन। थेतबासेलमा जा जा य्‍हाङला जीवनग्‍याम य्‍हाङला लुइग्‍याम जा जा परमेश्‍वरला महिमा तदोमुला। आमेन। अनि य्‍हाङसे जा जा आइनम भजन संग्रह 148 रिन नेपालीग्‍याम मुला। य्‍हाङसे हेरिन शीर्षकरिन सि खमला, पढिबान खमला, तिदबाम हेरी जा शीर्षक मुला। सारा विश्वलाई परमेश्‍वरको प्रशंसा गर्ने आह्वान सुङ्सी हेरी भ्रिबाला मुला। सारा विश्व जा जा परमेश्‍वरला महिमा लबाला लागिरी जा जा हेरी आज्ञा दोन्‍बाला मुला। अनि य्‍हाङसे भजन संग्रह 150 री जबाङ मुला, परमप्रभुलाई प्रशंसा गर, उहाँको महिमामय आकाशमा उहाँको प्रशंसा गर, उहाँको उत्कृष्ट महानताको निम्ति उहाँको प्रशंसा गर, उहाँका शक्तिशाली कार्यहरूका निम्ति उहाँको प्रशंसा गर। तुरही बजाएर उहाँको प्रशंसा गर, वीणा र सारङ्गी बजाएर उहाँको प्रशंसा गर, खैजडी र नाचका साथ उहाँको प्रशंसा गर, तारवाद्य र बाँसुरी बजाएर उहाँको प्रशंसा गर, झ्यालीका झन्कारका साथ उहाँको प्रशंसा गर, गुन्जायमान पार्ने झ्यालीहरू बजाएर उहाँको प्रशंसा गर। अनि अन्तिमरी मुला, सास हुने हरेक प्राणीले परमप्रभुको प्रशंसा गरोस्। आमेन। य्‍हाङ जा सास मुला, थेतबासेलमा जा य्‍हाङनी जा चु समय दोगौ, य्‍हाङला स्यालगत चिउ मन चु समय जा य्‍हाङला परमेश्‍वरला नजिक नि, अनि परमेश्‍वरला थे स्यालदा चिबा कोसिस लइ चु समय दोगौ य्‍हाङनी परमेश्‍वरला नजिक नि। पवित्र परमेश्‍वर, य्‍हाङनी चु समय 4 नम्बरला भजन दाइ गोबान परमेश्‍वरला महिमा लइ। तुझसे मुला सुरंगा दया मायाला लागिरी, तुझसे मुला सुरंगा दया मायाला लागिरी, कलवरी गंगी पेप्सी नाम सिबिंजी पापीला लागिरी, कलवरी गंगी पेप्सी नाम सिबिंजी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया, तागै सुरंगलन जानारी। आ, हालेलुया, तागै सुरंगलन जानारी। प्रशंसा तागै सुरंगदा, दया मायाला लागिरी। बेलुका जिदो लागि। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। तुझसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। तुझसे मुला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। कलवरी गङरी फेप्सी नाम सिबिन पापीला लागि। कलवरी गङरी फेप्सी नाम सिबिन पापीला लागि। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा। मायाला लागि पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा पिन्‍बारी। जय जय तागै येशू ह्राङदा। दयामायाला लागि पवित्र ह्राङला आत्मासे मोलम ङन्‍दा तुझसे मोला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। तुझसे मोला येशू ह्राङदा दयामायाला लागि। कलवरी गङरी फेप्सी नाम सिबिन पापीला लागि। कलवरी गङरी फेप्सी नाम सिबिन पापीला लागि। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङलान छानारी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चुङाला सेमलङरी। लेसेला आरे बैसुला तेवाचन चुङाला जिन्दागिरी। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चुङाला सेमलङरी। लेसेला आरे बैसुला तेवाचन चुङाला जिन्दागिरी। आ, हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। मोलमसे च्‍योला ङादा, परमेश्‍वरला मोलमसे च्‍योला ङादा। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चु ङाला सेम न्‍हङरी। म्‍लेसेला आरेबा येशूला जे बचन चु ङाला जिन्दगी। हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। हा, हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। लनी दिनी सेङा दयाल नोना बिन्सै। सुजा बुलिङरी कागी चिन्तासै। ओ लनी दिनी सेङा दयाल नोना बिन्सै। सुजा बुलिङरी कागी चिन्तासै। बिलै दुङा, आरे ङादा, बिलै दुङा, आरे ङादा, परमेश्‍वरला मोलमसे च्‍योला ङादा। परमेश्‍वरला मोलमसे च्‍योला ङादा। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चु ङाला सेम न्‍हङरी। म्‍लेसेला आरेबा येशूला जे बचन चु ङाला जिन्दगी। हा, हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। हा, हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। ओ महिमा। येशू ह्राङदा सिन्‍सिन। चु समयदा य्‍हाङनी य्‍हाङला परमेश्‍वरला छान्‍दा खीगे। परमप्रभु परमेश्‍वर आबा, ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे ह्राङसे ङन्‍दा चु दिन दोन्‍सी, चु समय दोन्‍सी, चु धुइ दोन्‍सी भिजी परमेश्‍वर आबा, ह्राङला महिमा लला, ह्राङला प्रशंसा लला। गाते म्‍हिगदेसे चु समयदा म्राङ्म्‍याङ्बा आरे, तर परमेश्‍वर आबा, ह्राङ ङनीगदे चुरी ह्राङला महिमा लम्‍याङ्नी मुला। थेतबासेलमा परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ङनी मोइगो फुल्‍ला, ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला, ह्राङदा महिमा फुल्‍ला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा थुजेछे तिग्‍दा बिसम ह्राङसे प्रभु येशूसे नयाँ ग्‍याम स्‍युजी। थेला लागिरी प्रभु ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे। हालेलुया, हालेलुया। होसन्ना, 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 होसन्ना। पवित्र आत्मा परमेश्‍वर आबा ह्राङदा थुजेछे। चु धुइ दोन्‍सी परमेश्‍वर। ह्राङ यक्‍खरकिन परमेश्‍वर हिन्‍छुला। सधैँनोन यक्‍खरकिन चिला परमेश्‍वर आबा। ह्राङसे ङन्‍दा खाइमैनोन ख्‍लास्‍यु। य्‍हाङदा येशूसे ल्‍हानान माया लमुला। य्‍हाङदा येशूसे औदिन दया लमुला। चु जम्‍बुलिङरी छार ग्‍यालाम उन्‍जी। य्‍हाङदा प्रभु येशूसे पाप ग्‍यालाम फेजी। य्‍हाङदा येशूसे ल्‍हानान माया लमुला। ओ, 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 ओ। मुला। य्‍हाङदा येशूसे औदिन दया लमुला। ओन्‍नी छारग्‍याला मुन्‍जी। य्‍हाङदा प्रभु येशूसे पापग्‍यालाम फेजी। य्‍हाङदा येशूसे ल्‍हानान माया लमुला। ओ, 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 ओ। खाइमै आशिबा छर्जुनी पिङमुला, विश्‍वास लसै स्‍वर्गरी निमुला। ओ खाइमै आशिबा छर्जुनी पिङमुला, विश्‍वास लसै स्‍वर्गरी निमुला। य्‍हाङदा येशूसे ल्‍हानान माया लमुला। य्‍हाङदा येशूसे औदिन दया लमुला। जम्‍बुलिङरी छारग्‍याला मुन्‍जी। य्‍हाङदा प्रभु येशूसे पापग्‍यालाम फेजी। य्‍हाङदा येशूसे ल्‍हानान माया लमुला। ल्‍हानान माया येशूसे ह्राङदा लमुला। जुजुनीसे सम्‍म जे आहिन, अर्को जुनीसम्म येशूराङसे माया लमुला। ह्राङला झन्‍डा फुल्‍ला प्रभु, ह्राङला झन्‍डा फुल्‍ला प्रभु। य्‍हाङदा येशूसे ल्‍हानान माया लस्‍यु मुला। अनि य्‍हाङदा येशूसे ल्‍हानान दया लस्‍यु मुला। परमेश्‍वरला दे ङज्‍याङ दया हालैला नाले चु संसाररी। परमेश्‍वरसे जा यखर्गिन मुबा जादा सुत्तै य्‍हाङला लागिरी चु जम्‍बुलिङरी पुइगा स्‍युजी। य्‍हाङला परमेश्‍वर दे ङज्‍याङ परमेश्‍वर हालैनोन आरे। य्‍हाङला परमेश्‍वर यखर्गिन परमेश्‍वर हिन्‍स्‍युला। जस्‍से जा सधैँनोन य्‍हाङदा दया अनि माया लस्‍युबा मुला। कति जोडी य्‍हाङसे म्‍लेःबा कोसिस लसै तापनि परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङदा खाइमेनोन म्‍लेःआस्‍युबा मुला। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा थुजे छे। ह्राङला थे दयामायाला लागिरी थुजे छे। अनि परमेश्‍वर आबा ह्राङसे चा ङन्‍दा चु हजारौँ अनि लाखौँला गुङग्‍याम दामस्‍युजी, थेला लागिरी ह्राङदा थुजे छे। अनि परमेश्‍वर आबा ह्राङदा थुजे छे, ह्राङसे ङन्‍दा चु धुइ दोन्‍स्‍युजी, थेला लागिरी थुजे छे। ह्राङसे कबुल लबा मुला ह्राङ ङन्‍दा किन्‍बारी दोगला सुङ्सी। थेनोन कबुल ढन्‍सी ढन्‍सी ङनी चु धुइरी ङनी चिजीबा मुला परमेश्‍वर आबा। मुकुट य्‍हाङला आशा थान्‍सम, मुकुट य्‍हाङला आशा थान भरोसा थान्‍सम जुकजुकधोना य्‍हाङसे। हो, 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 हो। जम्‍बुलिङला म्‍हिदा, जम्‍बुलिङला म्‍हिदा वचन थेःनालाई दुष्‍टदा प्रेरणा थार्बा पिन्‍ना विश्‍वास लसम आशिष देदोना। थार्बा पिन्‍ना विश्‍वास लसम आशिष देदोना। मुकुट य्‍हाङला आशा थान्‍सम, मुकुट य्‍हाङला आशा थान्‍सम, जुलुइ सिसी बादेन। जुनी य्‍हाङला भरोसा थान्‍सम जुकजुकधोना य्‍हाङसे। जुनी य्‍हाङला भरोसा थान्‍सम जुकजुकधोना य्‍हाङसे। जुनी य्‍हाङला य्‍हाङसे जुकजुकधोना। य्‍हाङनी चु समय शान्‍तरी स्‍युगे अनि परमेश्‍वरला आवाजदा सान्‍गे। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा थुजे छे, ह्राङसे ङन्‍दा चु धुइ दोन्‍स्‍युबाला लागिरी अनि परमेश्‍वर आबा, ङन्‍से जतिनोन फुल्‍बा चा चु प्रशंसाला भेटीगदे, हृदय भेटीगदे ह्राङसे किन्‍स्‍युजी सुङ्सी ङनी विश्‍वास लला आबा। अनि ङन्‍से चढाइदिबा जति पनि हृदय भेटीगदे बेनान ह्राङला छ्‌यारी फुल्‍बान लिच्‍छाला समय प्रभु येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। दहिन जा य्‍हाङनी जा वचनला समयरी नि, अनि वचन जा य्‍हाङला सुरेश जोसे बज्‍योङ्‍गो स्‍युबगेन मुला। अनि य्‍हाङनी जा चु समय वचनला लागिरी प्रार्थना लइ, वचनला लागिरी प्रार्थना जा य्‍हाङला इसाक मोक्तान जोसे लस्‍युगो थेग्‍याम। इसाक मोक्तान ज्‍योज्‍यो। उहाँ चाहिँ हुनुहुन्न रहेछ। ए, हाम्रो य्‍हाङला मदन पास्टर वासीला स्‍युगो। ल, या जम्मा प्रार्थनालाई बचन लागिरी लौ। प्रभु येशू ह्राङदा धन्यवाद मुला प्रभु, स्वर्गदेन जम्‍बुलिङला मालिक येशू आबा ह्राङदा धन्यवाद। चु धुइरी ह्राङ परमेश्‍वरला तोन्‍बो बचन ङ्‌यान्‍बारी प्रभु ह्राङला झा बचन पाङ्बारी तयार मुला। प्रत्येक म्‍हि ह्राङला बचन ङ्‌यान्‍बारी तयार मुला। येशू ह्राङला बचन पाङ्बा ह्राङला झा, ह्राङला कोलिन छ्‌याम ह्राङ तोसीगो, ह्राङला कोला झा माध्यम जे हिन्‍ना पवित्र आत्मा ह्राङसे रोला स्‍युगो। अनि प्रत्येक बचन ङ्‌यान्‍बा तयार मुला, हरेकला सेम तयार दिसिन मुला। चु बचन चेसी प्रभु प्रत्येक म्‍हिसे येशून थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले भिसी स्‍वीकार लतोःला। येशू परमेश्‍वरदा म्हैकोदेन प्रशंसा लतोःला। धन्‍यवाद। चु बचन धुइ प्रत्येक जनादेन छ्‌याम परमेश्‍वरला आत्मा ह्राङसे रोला भिसी ङा बिन्ती लला। धन्‍यवाद। चु बचन धुइदा ह्राङ प्रभुला छ्‌यारी जुल्‍बान ह्राङला जाथोरी पवित्र आत्माला अभिषेक, पवित्र आत्माला रोरीला येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। बचनला छ्‌युबा लागिरी य्‍हाङला मदन पास्टर आबादा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे। अनि सुरेश दाइदा दोन्‍बा भन्दा अगाडि जा जा ङा जा जा तिग ताम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी पाङ्सम, चु जा जा ङाला पहिलो चोटि हिन्‍ना, थेतबासेलमा ल्‍हानान मिस्टेकगदे तबाला मुला, तामाङ भाषा आहिनोम, य्‍हाङलान तामाङ भाषा आसेबासेलमा तसैनोन परमेश्‍वरसे जा ह्राङनीला बिचरी चोर लसी मौका दोन्‍स्‍युजी, विशेष लसी जा परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे आहिनोम, ह्राङनी तामाङ ख्रिस्टियन परिवारला बिचरी चोर लसी आराधना लबा अनि लिड लबा मौका परमेश्‍वरसे दोन्‍स्‍युजी, तामाङ भाषाग्‍याम तामाङ भाषा लोप्‍बा मौकानोन दोन्‍स्‍युजी, थेला लागिरी परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे। अनि ङाला जतिनोन गल्तीगदे ता मुला ह्राङनीसे क्षमा लस्‍युगो। अनि चु समय जा जा य्‍हाङला सुरेश ज्योत्ता। धन्यवाद। जम्‍मानदान लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला जय मसीह। ज्‍यबा खम्‍मन मुला ह्राङनी जम्‍मान। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे, अनि फेरि तिनीला चु धुइ परमेश्‍वरसे दोन्‍स्‍युजी, परमेश्‍वरदा ल्‍हानान थुजेसे, अनि य्‍हाङला तामाङ ख्रिस्टियन परिवारदान सेमनाङएनदेन थुजेसे, अनि ङा जा जा कि चु शरीररी तबा कारण वा, दाते चु मौसमगदे परिवर्तन तजी मुला, अनि ओया य्‍हाङला मदन मामासे सुङ्स्‍यु होला, छ्‌याम्‍मा जाकर है। छ्‌याम्‍मासे स्‍याप्‍जी मुला जाकर, अनि तसैनोन परमेश्‍वरला लागिरी ङाइ चा पछि हर्दिबा निर्णय आलनी। छ्‌याम्‍मै स्‍याप्‍गै, तिग्‍दमसे स्‍याप्‍गै, बियोङगै, परमेश्‍वरला लागिरी ङा अघि सर्दिला, अघि बढ्दिला, ङाइ चा चु निर्णय लसी ह्राङनीला गुङरी खबान मुला। आमेन। अनि ह्राङनीसे सान्‍सेबान मुला, जम्‍मान छ्‌या थिसी गै सान्‍सेबान मुला। अनि चु छ्‌याम्‍मादा च्‍वाट तना लबा लागिरी चा वचनदा सुरु लबा भन्दा अगाडि ङाइ यखरकी वाइ गोइ मान्‍जी। तयार मुला खुसी मुला ह्राङनी जम्‍मान? यखरकी वाइ गोइ मान्‍जी है। चु वाइ जा जा पूरा बन्‍दी बारे य्‍हाङला प्रेम पास्टर बासे चु शब्द संगीतगदे जम्‍मान चु वाइला चु छिक स्‍युबा अनि चु जम्‍मान चुला संगीतगदे स्‍युबा य्‍हाङला प्रेम पास्टर बा, ङाला सिनियर पास्टर बा है। ह्राङनीसे खेन्‍स्‍युला ङादा मन्‍दन लाना जा जा य्‍हाङला पास्टर बादा खेन्‍स्‍युला तला। अनि पास्टर बासे स्‍याङ स्‍युबाला वाइ अनि चु वाइदा जा जा ह्राङनीला गुङरी फेरिन गोइ मान्‍जी छ्‌याम्‍मादा स्‍युर्बाला लागिरी। छ्‌याम्‍मादा स्‍युर्बाला लागिरी जा जा गोइ मान्‍जी ह्राङनीला गुङरी तयार मुस्‍युला। भक्‍खरकिन य्‍हाङसे आराधनारी गोबाला वाइ चु एकदम ङादा सेम न्‍हङरी थुर्बा एकदम चु वाइ ल्‍हानान ताङ्बा ह्राङनीसे ल्‍हानान प्रार्थना लस्‍युगो। चु वाइगदे जा जा योनान रेकर्डिङ ताहाम गाइ सुङसिमा भाइ य्‍हाङला यखरकी वाइ, गबाइ य्‍हाङला प्रेम पास्टरबाला गबाइला वाइ जा जा लगभग लगभग ट्र्याक फाइनल तदम जी। एकदमै सेम निबा वाइगदे मुला है। ह्राङनीसे प्रार्थना लबिन स्‍युगो। चु वाइ जा जा वाइगो भन्दा अगाडि ङाइ जगागी ह्राङनीला गुङरी तिगै शब्दगदे बोल्‍दी। मुकुट याङ्ला, स्वर्गला मुकुट याङ्ला भिबा शब्द मुला चुरी। मारला मुकुट, मुइला मुकुट है, हिरा मोतीला मुकुट याङ्ला, मुकुट याङ्ला, विश्वास लसम जुनी याङ्ला, आशा थान्‍सम जुग जुगधोना। आमेन। चु वाइ य्‍हाङला पास्‍टर बासे स्‍याङ चु वाइ ङाइ ह्राङनीला गुङरी गोइ मान्‍जी। ङादा विश्‍वास मुला चु वाइ गोवाइ गेन लमा चु छ्‌याम्‍मा जा जा बिब तयार ल। रोदो माइम तक है, ल ङाइ सुरु लसे है। मुकुट याङ्ला आशा थान्सम, मुकुट याङ्ला आशा थान्सम, चुलुइ सिसी निबादेन। जुनी य्‍हाङला भरोसा थान्सम जुकजुकधोना य्‍हाङसे। जुनी य्‍हाङला भरोसा थान्सम जुकजुकधोना य्‍हाङसे। हो, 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 हो। जम्‍बुलिङला म्‍हिदा, जम्‍बुलिङला म्‍हिदा बचन थेनालाई दुष्‍टदा बेनालाई थार्बा पिन्‍ला विश्‍वास लसम सिधे दोना। थार्बा पिन्ला विश्वास लसम आसिधे दोना। मुकुट याङ्ला आशा थान्सम, मुकुट याङ्ला आशा थान्सम, जुलुइ सिसी निबादेन। जुनी याङ्ला भरोसा थान्सम, जुकजुक दोना याङ्से। जुनी याङ्ला भरोसा थान्सम, जुकजुक दोना याङ्से। जुनी याङ्ला भरोसा थान्सम, जुकजुक दोना याङ्से। हालेलुया। प्रभुदा महिमा तगै। चु व्हाइ चा पुरा बन्दिबा आरे है, चु व्हाइ चा आधि जे बन्दिबा मुला। अनि ह्राङनीदा हरङ ङामजुम चु व्हाइ चा फिस्यु है। परमेश्वरदा महिमा तगै। जम्बुलिङला म्हिदा बचन थेःना लइ, दुष्टदा भ्रेना लइ। विश्वास लसम थार्बा याङ्ला, जुनीधोना जुकजुकधोना। आमेन। परमेश्वरदा ल्हानान ल्हानान थुजेछे तगै है। चु व्हाइ य्हाङला, ङाला सिनियर पास्टरबा है, प्रेम वाइबा, रेभरेन्ड प्रेम वाइबा य्हाङला पास्टरबासे सेङ्स्युबा, ब्रिस्युबा व्हाइ हिन्ना, ङाइ तोलोन ह्राङनीदा पाङ्निन्जी। ह्राङनीसे प्रार्थना लबिन्स्युगो ल्हानान भन्दा ल्हानान अझन चुह्रङ्बान व्हाइगदे परमेश्वरसे दोनस्युगै भिसी। अनि सायद तिनीम उति वचन ल्हानान रेङ्बा आत तला भिसी चा ङाइ पहिलान ह्राङनीला गुङरी याखर गिक व्हाइ गोबा। तिदी भिसम ङादा जनन गाह्रो तजी मुला चु छ्याम्बासे लसेवा। तिगै आरे, परमेश्वरला महिमाला लागिरी य्हाङ छ्याम्बा छ्याम्बा जम्मान ख्लासीमाम है, युङबा छ्याम्बा जम्मान ख्लासी य्हाङ चा सेम गिक तसी चा अघि बढी तोःला। आमेन। रोगगदे तिगै आहिन परमेश्वरला अगाडि, परमेश्वर येशू ख्रीष्टला अगाडि चा जम्मान जम्मान मङमुङला शक्तिगदे, जम्मान रोगगदे चा थरथर कामदिसी चा लोङ्सेला मुला। आमेन। प्रभुदा महिमा तगै। दगो य्हाङ बाइबल ग्यालाम तिनी परमेश्वरला गदे य्हाङ सरसल्लाह लइ है, हिन्बा चाम ङा ल्हानान पढ्दिबलान आरे, उति ट्यालेन्टनोन आरे, ङाला उति साह्रो बोल्दिबरिन आहा वा, तामाङला कोला, पहाडरी नाबा कोला, पहाडरी नाबा कोला हिन्ना ङानोन। अनि ह्राङनीला गुङरी चु मौकागदे, अनि चु अवसरगदे याङ्बाला लागिरी ङा एकदम सेमनाङ हेन्सेन ङाइ ल्हानान परमेश्वरदा थुजेछे मुला एकदमै है। य्हाङला गुङरी ल्हानान सिनियर गुरुबा मुस्युला अनि होइन य्हाङला विभिन्न ग्लाग्याम, भुटानग्याम अनि य्हाङला काठमाडौँग्यालाम य्हाङला अनि विशेष तामाङ परिवार अनि य्हाङला अनि विभिन्न ग्लाग्यालाम ह्राङनीगदे मुस्युला अनि ह्राङनी एकदमै सिनियर गुरुबागदेला गुङरी परमेश्वरला वचन बोठाउरी जो किङालम गाह्रोन गाह्रोन ङम्बा तसैनोन तिगैनोन आरे, परमेश्वरदा थुजेछे तगै, परमेश्वरला आत्मासे रो लला भिबा ङादा विश्वास मुला। अनि ह्राङनीला गुङरी तिनी फेरि बाइबलला याखर गिक घटनादा बासी हाबान मुला। अनि य्हाङ थे घटनाला विषयरी तिनी तिगै सरसल्लाह लइ, चु बचन चा ह्राङनीला लागिरी जेन आहिन, ङाला लागिरी जेन आहिन, य्हाङ जम्मानला लागिरी। आमेन। ङाला बचननुन आहिन, ह्राङनीला बचननुन आहिन, य्हाङ हालैलान बचननुन आहिन, चु चा य्हाङला छोन्बो येशू आबाला बचन हिन्ना। आमेन। य्हाङला येशू आबाला बचनरी चा जम्मान मङमुङला शक्तिगदे चा थुर थुर लोङ्ला। आमेन। मङमुङला शक्तिगदेदा भ्रेना लबाला लागिरी य्हाङसे येशू आबाला छोन्बो बचनदा चा जैलेन सेमनाङरी थोसी भ्रतोःला। आमेन। परमेश्वरदा ल्हानान थुजेछे तगै। दोगो य्हाङ यूहन्नाला किताबग्यालाम, यूहन्नाला किताबग्यालाम य्हाङ परमेश्वरला बचन भइ यार्गे। परमेश्वरला बचननी य्हाङनी यूहन्नाला किताब 11 अध्यायदा ह्राङनी जम्मानसेन खोल्दिसु हाम्सेला मुला। जतिजना ह्राङनी चा बाइबल मुला, अनि ह्राङनी चा तामाङ बाइबल आरेबागदेसे नेपाली बाइबलनोन खोल्दी हाम्स्युसेला मुला। यूहन्नाला किताब 11 अध्याय। 11 अध्यायला चा य्हाङ 17 हेन्दे चुदा य्हाङ तिनी पढ्दिसीमाम य्हाङ परमेश्वरला बचन सिगे। चु 11 अध्यायला फिला शीर्षकरी चा लाजरस सिबा लसी याङ्सी याङ्ला। तर 17 अध्यायला फिरी तुङ थोबोरी फिरी शीर्षकरी चा तिग मुला भिसम सिबाग्याम सोना लबादेन जुनी पिन्बा येशू। आमेन। सिबाग्याम सोना लबादेन जुनी पिन्बा येशू। है, ङा ल्हाना समय आकिन, चु ल्हाना चु समयगदे ह्राङनीला गुङरी ङाइ आकिन। ङाइ चु वचनदा पढ्दी, ह्राङनीला गुङरी ह्राङनीसे एकदम ध्यान पिन्स्युगो। ह्राङनीसे सान्स्युबा मुला ङाला आवाजदा? सान्स्युबान मुला वाले? परमेश्वरदा महिमा तगै। ङाइ चुदा पढ्दी, ह्राङनीसे एकदम ध्यान लसी सान्स्युगो। 17 अध्याय चु मुला। येशू बेथानिया भिबा नाम्सारी दोखमा लाजरसदा दुर्सा न्हङरी थान्बा ब्लिरे तसी जिन्बा मुबा। बेथानिया नाम्सा यरूशलेम शहरग्याम कोस गिक ते थारेङ मुबा। मार्थादेन मरियमला आले सिबासे लमा ल्हानान यहूदीगदे मार्थादेन सम्झब लबारी खबा मुबा। येशू फेप्खबान मुबा भिबा ताम थेःसी मार्था येशूदा स्याप्बारी निजी, तर मरियम चा दिमरीन चिजी। जमाहेन्से मार्थासे येशूदा स्याप्सी चुह्रङ् भिजी, "प्रभु, ह्राङ मुबा हिन्सम ङाला आले आसिसेला मुबा, तर दान्देधोना ह्राङसे परमेश्वरदेन छ्याम जुन स्हे ह्रीसैनोन परमेश्वरसे ह्राङदा पिन्ला भिबा ताम ङादा था मुला।" 23 पद, येशूसे मार्थादा, "एला आले दोःसी सोला" भिसी सुङ्जी। मार्थासे येशूदा, "चु जम्‍बुलिङ नाश तबा धुइरी जम्‍मान म्‍हि सिबाग्‍याम सोमा थेनोन सोला भिबा ताम ङादा था मुला" भिसी भिजी। येशूसे थेदा चुह्रङ् भिसी सुङ्जी, "सिबाग्‍याम सोना लबादेन जुनी पिन्‍बा ङानोन हिन्‍ना। ङादा विश्‍वास लबा म्‍हि सिसैनोन सोला, ओच्‍छे ङादेन छ्‌याम भ्रबादेन ङादा विश्‍वास लबा म्‍हि खाइमै आसि। तिग एसे चु ताम विश्‍वास लखम्‍ला?" भिसी सुङ्जी। मार्थासे येशूदा, "हिन्‍ना प्रभु, ङाइ ह्राङदा विश्‍वास लला, ह्राङ परमेश्‍वरला झा, जम्‍बुलिङरी फेप्‍खबा थार्बा पिन्‍बा ख्रीष्‍ट हिन्‍ना" भिसी भिजी। चुह्रङ् भिसी मार्था निजी, ओच्‍छे ह्राङ आङा मरियमदा सुटुक्‍क ङ्‌योइसी, "गुरु धोखजी, एदा गुरुसे ङ्‌योइबान मुला" भिसी भिजी। चु ताम थेःमैछ्‌याम मरियम तुरुन्‍त येशू मुबा ग्‍लारी निजी। थे धुइधोना येशू नाम्‍सारी धोखबा आरेमुबा। तर येशू मार्थासे स्‍याप्‍बा ग्‍लारी मुबा। थेन्‍दा दिमरी थेन्‍दा सम्‍झब लबारी खबा यहूदीगदेसे मरियम योना योना लसी निबा म्राङ्जी। थे आलेला धुर्सारी क्राबारी निबा हिन्‍ना भिसी म्‍हन्‍सी थेनीगदे मरियमला लिच्‍छा लिच्‍छा निजी। मरियम येशू मुबा ग्‍लारी धोमाहेन्‍से येशूदा फ्‍या लबान, "प्रभु, ह्राङ चुरी मुबा हिन्‍सम ङाला आले आसिसेला मुबा" भिसी भिजी। मरियम ओच्‍छे थेदेन छ्‌याम खबा जम्‍मान यहूदीगदे क्राबा म्राङ्सी येशूदा ल्‍हानान दुख म्‍हन्‍जी। जमाहेन्‍से येशूसे थेनीगदेदा, "एनीगदेसे थेदा खानङ थान्‍बा मुला?" भिसी ङ्‌योइमा, थेनीगदेसे येशूदा, "प्रभु, फेप्‍खसी स्‍योगो" भिसी भिजी। थे धुइरी येशूएनोन क्राजी। थेतबासेलमा यहूदीगदेसे, "च्‍यागो, येशूसे थेदा गाते माया लमुबा" भिसी भिजी। तर कोइ कोइ म्‍हिसे चा, "तिग काना म्‍हिला मी खम्‍ना लबा चु म्‍हिसे थेदा खम्‍ना लबारी आखम्‍नी?" भिसी भिजी। चुबुडी सान्‍स्‍योगो, चुरी यखर्गी बाइबलरी तबा यखर्गी घटना। लाजरस पाङ्बा चा परमेश्‍वरला यखर्गी झा, परमेश्‍वरला सेम निबा झा। चु धुइरी चा लाजरस चा अचानक लाजरस चा चु धुइरी चा सिजी। लाजरस सिसीमाम चा ब्‍लिरे, 4 दिन तजिन्‍बाला मुबा। अनि ब्‍लिरे, 4 दिन तबा शोकरी चा अनि लाजरसला नानागदे चा एकदम शोकरी, एकदम दुःखरी मुबा, एकदम दुङ्गलरी मुबा। ङाला आले अचानक चुह्रङ्‌दै सिजी। अनि येशू ख्रीष्‍ट थे ग्‍लारी धोखमा चा अनि लाजरसला नान्‍से येशूदा ह्रुप तजी। अनि येशू ख्रीष्‍ट सुङ्जी, "ओ परमेश्‍वर येशू, ह्राङ चु ग्‍लारी मुस्‍यु भिन्‍सम ङाला आले चा चुह्रङ् तसीमाम सिसेला आरेमुबा, ह्राङ तिग्‍दा आधोखनी, ह्राङ तिग्‍दा चा टाइमरी आधोखनी?" माङ पाङ्सी चा परमेश्‍वरदा प्रश्न लजी। अनि सान्‍स्‍योगो, कतिपय अवस्थारी य्‍हाङला जम्‍मान गे ताङ्‍गदेरी, य्‍हाङला गे ताङ्‍गदे बन आदिमा, य्‍हाङसे सोच्दिबा, य्‍हाङसे आँट्दिबा, य्‍हाङसे सेम निबा तामगदे आतमा य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा ल्‍हानान प्रश्‍न लमुला। प्रभु, ह्राङ मुबा हिन्‍सम ङाला चु गे ताङ्‍गदे आनोङसेला मुबा, ङाला चु गे ताङ्‍गदे लथालिङ्ग आतसेला मुबा भिबा ह्रङ्‌बा विचारगदे खमुला। चु विचार चा चु धुइरी लाजरसला नान्‍दा थेह्रङ्बा विचारगदे खजी। लाजरसला नान्‍दा चा चुह्रङ्बा विचार खजी। येशू ख्रीष्‍ट चा तिग्‍दा बेलारीन आधोखनी? अनि तर येशू ख्रीष्‍ट चा तिग सुङ्जी, एसे विश्‍वास लउ, एला आले चा सोला। येशू ख्रीष्‍ट चा विश्‍वास लउ, एला आले सोला लसी सुङ्बा गिन मुला। तर थेन्‍से चा पाङ्जी मुला, "आमै, प्रभु येशू गुरुज्यू, ङन्‍सेम ङन्‍ना आले दम धुर्सारी भोर थान्‍बाम 4 दिन तजिन्‍जी, नाइजिन्‍जी तला, थाङ खजिन्‍जी तला" भिसी चा अविश्‍वासला तामगदे बोल्‍दिजी। परमेश्‍वरला आत्‍मासे य्‍हाङ भर आदिमा चा य्‍हाङला जीवनरी ल्‍हानान थुप्रोन अविश्‍वासगदे बोल्‍दिसी, बोल्‍दिबारी खबा मुला। चु धुइरी चा येशू ख्रीष्‍टसे लबा अचम्‍मदेन उदेकला गेगदे चा थेन्‍दा था मुला। मरियमदेन मार्थादा चा था मुला, थेन्‍से कति चोटि म्राङ्नोन म्राङ्मला। येशू ख्रीष्‍टसे लबा उदेकला गेगदे, थान्‍ना लबागदे था मुसैनोन, तर थेन्‍ना विश्‍वास चा चु धुइरी म्‍हाजी। थेन्‍ना विश्‍वास म्‍हाबासे कारण चा येशू ख्रीष्‍टदा प्रश्न लजी, तर थे धुइरी येशू ख्रीष्‍ट चा थे ग्‍लारी धोजी। थे ग्‍लारी धोमा येशू ख्रीष्‍टदा सुङ्जी। येशू ख्रीष्‍ट चा ढिलो धोजी। थेन्‍ना सेमरी तिग म्‍हन्‍जी, येशू ख्रीष्‍ट चा ढिलो धोजी। "येशू ख्रीष्‍ट, ह्राङ तिग्‍दा ढिलो धोखबा?" भिसी चा थेन्‍से ल्‍हानान प्रश्न लजी। तर येशू ख्रीष्‍टसे चा यखर्गी गप चा तिग सुङ्जी भिसम, एन्‍से विश्‍वास लउ, एला आले चा सोला। तर विश्‍वास लबारी गाह्रो तजी। 4 दिन तजिन्‍जी। चुबुडी सान्‍स्‍योगो, जना लसी सान्‍स्‍योगो। 4 दिन तजिन्‍जी। चोदेखेरम नाइजिन्‍जी तला, 4 दिनना लास मिम चोदेखेरम थाङ खजिन्‍जी तला म्‍हन्‍सी चा थेन्‍से विश्‍वास लबारीन आखम्‍नी। य्‍हाङसे कतिपय अवस्थारी परमेश्‍वरला वचनसे, परमेश्‍वरसे सुङ्बा तामगदे य्‍हाङदा कतिपय अवस्थारी विश्‍वास लबारी गाह्रो तमला। तर येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा चा सत्य वचन चा तिग मुला भिसम, येशू ख्रीष्‍टसे यखर्गिन शब्द बोल्‍दिजिमला, एन्‍से विश्‍वास लसम एन्‍ना आले सोला, छोन बदोला। तर विश्‍वास लबारी आखम्‍नी। थारङ लजी विश्‍वास लसे येशू ख्रीष्‍टदा छ्‌यामनोन भोर्सी निजी। नान चासेन, आङा चासेन, मरियमसेन, मार्थासेन तिग भिजी, "ओ परमेश्‍वर, येशू ख्रीष्‍ट, गुरुज्यू, ह्राङ चा ल्‍हानान ढिलो तजी, ल्‍हानान ढिलो तजी। तिग्‍दा भिसम ङन्‍ना आले दारे चु संसार ख्‍लासी यार्जिन्‍जी, चु संसार ख्‍लासी निजिन्‍जी।" अनि सोला भिमा चा थारङ म्‍हन्‍जी। अनि सोला पाङ्सी भिसी चा येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्मा चा चु धुइरी चा लाजरसला नान्‍से चा चुह्रङ् म्‍हन्‍जी, "ए, चु जम्‍बुलिङ ख्‍लासी निसीमाम, चु संसार, चु जम्‍बुलिङ ख्‍लासी निसी लिच्‍छा चा स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी सोसेला मुल तला" भिसी म्‍हन्‍जी। तर येशू ख्रीष्‍टसे चा शारीरिक तरिन, शरीररी मुमान चा सोला सुङ्सी चा सुङ्बाला मुबा। अनि कतिपय अवस्थारी य्‍हाङसे चा येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा थुप्रो तामगदे चा य्‍हाङसे विश्‍वास लबारी गाह्रो तबा मुला। अनि चु धुइरी झनन गाह्रो तजी, ल्‍हानान गाह्रो तजी विश्‍वास लबारी। बिराम तसीमा बु निबा, बु निदम्‍बा हिन्‍सै यखर्गी ताम। भक्करग्यान सिबा हिन्सै यखर गिदाम। तर लाजरस चा सिजिन्बा चा 4 दिन तजिन्बा मुबा। ब्लिरे तजिन्बा मुबा। अनि विश्वास लबारी ल्हानान गाह्रो तजी। फेरि ङा बाइबलग्याम पढ्दी, 38 पद ङाइ पढ्दीबान मुला, 38 पद। जमाहेन्से येशू दोःसीनोन ल्हानान दुख ङम्सी धुर्सारी फेप्जी। थे धुर्सा चा उ ह्रङ्‌बा मुबा। थे धुर्साला म्रापरी चुङ्बा युङबा थान्मुबा। येशूसे थेनीगदेदा धुर्साला म्रापरी थान्बा युङबा तेःगो भिसी सुङ्मा, सिबा म्हिला नाना मार्थासे येशूदा, "प्रभु, दान्देधोनाम मी थे थाङ खसी जिन तला, तिग्दा भिसम थे सिबा ब्लिरे तसी जिन्जी" भिसी भिजी। चुरी सान्स्युगो, चु धुइरी चा लाजरसला नान्से तिग भिजी सुङसम, येशू ख्रीष्ट चा थे धुर्साला युङबा हटाइदिउ भिसी सुङबेली चा, अनि युङबा हटाइदिमा चा, अनि लाजरसला नान्से तिग भिजी सुङसम, ब्लिरे तजिन्जी, थाङ हाजिन्जी तला, नाइजिन्जी तला प्रभु, चु बेला रिम ङाला आलेम नाइजिन्जी, थाङ हाजिन्जी भिसी चा थे धुइरी येशू ख्रीष्ट भिजी। 40 पद, येशूसे थेदा, "एसे विश्वास लजी भिसम परमेश्वरला घ्रेन य्हालदेन शक्ति म्राङ्ला भिसी ङाइ एदा पाङ्बा आहिन" भिसी सुङ्जी। परमेश्वरसे चा तिग, येशू ख्रीष्टसे तिग सुङ्जी मुला, "एसे विश्वास लजी भिसम तिनी परमेश्वरला घ्रेन महिमा, घ्रेन शक्ति चा एसे म्राङ्ला।" चुरी सान्स्युगो, येशू ख्रीष्ट चा परमेश्वरला आत्मासे भर्दिबा म्हि हिन्ना। येशू ख्रीष्ट चा स्वर्गला य्हुल्साला म्हि हिन्ना। येशू ख्रीष्ट चा भिन्नैनोन म्हि हिन्ना। येशू ख्रीष्ट ह्रङ्‌बा म्हि चा हालैनोन आरे। येशू ख्रीष्टला सेम भिन्नैनोन मुला। येशू ख्रीष्टला सोच भिन्नैनोन मुला। येशू ख्रीष्टदेन चा परमेश्वरला आत्मा मुला। होते परमेश्वरला आत्मा येशू ख्रीष्टदेन मुबा कारण चा येशू ख्रीष्टसे जैलेन तला, एला गेगदे बन्दिला भिबा तामगदे जम्मान सुङस्युजी मुला। तर परमेश्वरला आत्मा आरेमा चा परमेश्वरला आत्मा आरेबा म्हिसे चा तिग सुङ्जी मुला चा सम नाइजिन्जी, थाङ हाजिन्जी। परमेश्वरला आत्मा मुबा स्वर्गला य्हुल्साला म्हिसे चा एला आले दारे सिबाग्यालाम छोन्बो दोला। नाइजिन्सै तिगै फरक परदी, थाङ हाजिन्सै तिगै फरक परदी, एला आले चा दारे छोन्बो दोला। सोला भिसी चा येशू ख्रीष्टसे सुङ्बान मुला, विश्वास लउ भिसी। तर मरियमदेन मार्थासे विश्वास लबारी आखम्नी। तिग्दा भिसम परमेश्वरला शक्तिशाली आत्मा चा थेनी न्हङरी आरेबा मुबा। परमेश्वरला शक्तिशाली आत्मा य्हाङ न्हङरी आरेनी भिसम य्हाङसे परमेश्वरला वचन, येशू ख्रीष्टला छोन्बो वचन य्हाङसे विश्वास लबारी ल्हानान गाह्रो तब मुला। थेतबा कारण परमेश्वरला पवित्र आत्मा चा य्हाङ जम्मानदान तोःला। आमेन। होते आत्मासे जे य्हाङदा सहीदेन सत्य ग्यालामरी जैलेन छ्‌याम छ्‌याम डोर्‍याइदिसी थोस्युला। अनि येशू ख्रीष्टसे सुङस्योबा मुला, एला आले चा छोन्बो तला। परमेश्वरला घ्रेन महिमादेन शक्ति चा तिनीहेन्से म्राङ्ला। तर विश्वास लबारी आखम्नी। नाइजिन्जी, नाइजिन्जी भिसीमाम चा ल्हानान परमेश्वरदा प्रश्न लबाला लबान हत्ते सम्मान, धुर्सारी दोदे सम्मान विश्वास लबारी खम्बा आरे। फेन बाइबलग्याम पढ्दी। 41 पद। थेनीगदेसे सुङ्बा ल्हेङबोसे स्वर्गपट्टि सिसी येशूसे चुह्रङ् भिसी सुङ्जी, "आबा, ह्राङदा धन्यवाद मुला, तिग्दा भिसम ह्राङसे ङाला बिन्ती ङ्‌यान्जी। ह्राङसे ङाला ताम सदन ङ्‌यान्मुला भिबा ताम ङादा था मुला। तसैनोन ङादा ह्राङसे चु जम्बुलिङरी पुइखबा हिन्ना भिसी ताम चुरी मुबा म्हिगदेसे विश्वास लबारी खम्गै भिसीन ङाइ ह्राङदा चु ताम पाङ्बा हिन्ना।" 43 पद। चुह्रङ् सुङ्सी जिन्माहेन्से येशूसे घ्रेन काइरी, "लाजरस, ए मङग्यार खउ" भिसी क्रिङ्‌जी। जमाहेन्से सिबा लाजरस रेःसी मङग्यार खजी। अझन थेला थोबोहेन्से काङधोना सिबा मुबा। येशूसे थेरी मुबा म्हिगदेदा थेदा खीबा क्वान ब्लसी थेदा निपुङ्गो भिसी सुङ्जी। आमेन। लाजरस चा दोङ् रेःसी हाजी। लाजरस चा सोजी। लाजरस चा छोन्बो तजी। तिनी य्हाङला चु परमेश्वरला राज्यरी य्हाङ बढ्दिबान निमा य्हाङला मण्डली परिवार, य्हाङला दिमनाम न्हङरी ल्हानान य्हाङला थुप्रो गेदङगदे सिबा हाम सिजिन्जी तला, नाइजिन्जी तला, थाङ हाजिन्जी तला। अनि थे जम्मान गेदङगदे सिबान लमा, नाइबान लमा चा य्हाङसे चा चुह्रङ् म्हन्जी मुलाला, "ओ प्रभु, दारेम तिगै गेन बना आदि, सिजिन्जी, नाइजिन्जी, लाजरस सिबा ह्रङ् लसी, लाजरस नाइबा ह्रङ् लसी, लाजरस थाङ हाबा ह्रङ् लसी, ङाला जम्मान परिवार गेदङगदे जम्मान नाइजिन्जी, सिजिन्जी।" कति जनाला परिवारगदे अधुरो परिवारगदे मुहामला ह्राङनीला, अनि ह्राङनी त चुह्रङ् म्हन्जी मुलाला, ङाला परिवार त दारे सिबदेबन गा, तर चा ङाला परिवार चाहिँ विश्वास आल तला प्रभु ह्राङदा भिसी चा य्हाङसे मरियमदेन मार्थासे ह्रङ् लसी अविश्वासदा थोसी भ्रजी भिन्दाम तिनी थे अविश्वासदा भ्याङ्गे। आमेन। थे अविश्वासदा भ्याङ्सीमाम विश्वासदा बागै, विश्वासदा बाजी सुङसम य्हाङला दिमनाम न्हङरी, य्हाङला मण्डली न्हङरी जम्मान सिजिबा, जम्मान नाइजिबा, जम्मान थाङ हाजिबा गेदङगदे चा तिनी येशूसे छोन्बो दोना लला। आमेन। आमेन। येशूसे ज्यबा तना लला, येशूसे छोन्बो दोना लला। थेतबासेलमा य्हाङसे येशूदा विश्वास लबारी जरुरी मुला। आमेन। येशूरी विश्वास लबारी जरुरी मुला। य्हाङ गिकसे तिगै लआहम, य्हाङ जम्मान ढिक्सीमाम चु जम्बुलिङरी, चु य्हुल्सारी य्हाल य्हाल तना लइ, अनि चु जम्बुलिङरी जम्मान सिजिन्बा, नाइजिन्बा गेदङगदे चा य्हाङसे छोन्बो दोना लइ। चु जम्बुलिङरी, चु य्हुल्सारी ल्हानान म्हिगदे सिजी मुला, चु धुइरी ल्हानान म्हिगदे नाइजी मुला, अनि ल्हानान म्हिगदे चा लाजरस सिबा ह्रङ्, लाजरस नाइबा ह्रङ्, लाजरस थाङ हाबा ह्रङ् लसी चु जम्बुलिङरी पापदेन अधर्मसे लमा चु जम्बुलिङला म्हिगदे नाइजिबा मुला, चु जम्बुलिङला म्हिगदे थाङ हाजी मुला। य्हाङसे चा चु ताम घोतोःजी। येशू ख्रीष्टरी विश्वास लसी य्हाङ सेम गिक तसी भ्रतोःजी। यदि य्हाङला सेम गिक तसी य्हाङसे विश्वास लजी सुङसम लाजरस चा सिबाग्याम छोन्बो तबा ह्रङ् य्हाङला जम्मान गेदङगदे, य्हाङसे सोचदिबा जम्मान गेदङगदे, य्हाङला जम्मान अविश्वासदा येशू ख्रीष्टसे जम्मान भ्याङ्सीमाम चा जम्मान य्हाङला जम्मान गेदङगदे, सिबा नाइबा गेदङगदे चा येशूसे छोन्बो दोना लला। आमेन। आमेन। येशूसे सोना लला। येशूसे, हालेलुया, सोना लला। थेतबासेलमा य्हाङसे येशूदा विश्वास लतोःला। चु धुइरी सिगोदम परमेश्वरला आत्मा आरेबा म्हिसे जैलेन तला, जैलेन तला। ओ, सम्भव मुला पाङ्सी चा हाइमै थेसे। तिग्दा भिसम मरियमदेन मार्था चा घ्रेन परमेश्वरला आत्मासे चा थेनी भर्दिबा आरेबा मुबा। शक्तिशाली परमेश्वरला आत्मासे थेनी भर आदिबा कारण थेन्ना चु लुइरी चा थेन्ना जीवनरी चा तिग तइ सुङसम अविश्वास हाजी, अविश्वास हाजी। ओ, नाइजिन्जी, थाङ हाजिन्जी, दारेम तिगै लआहम, दारेम चार चार दिन, ब्लिरे ब्लिरे तजिन्जी, ब्लिरे ब्लिरेसम्म नाइजिन्बा लास चा सोला भिबादा आसनोन आरे भिसी चा माया मारदिजी। सान्स्युगो, तिनी य्हाङला परिवार न्हङरी, य्हाङला मण्डली न्हङरी सायद ह्राङनीसे थुप्रोन थुप्रोन, ल्हानान भन्दा ल्हानान गेदङगदेरी आस मारदिजिन्जी तला, माया मारदिजिन्जी तला। दारेम तिगै लआहम प्रभु, दारे तिगैनोन लआहम, ङाइ चा दारे आस सिजिन्जी, ङाला सेम सिजिन्जी, ङाइ तिगै लआहम भिसी ह्राङ ल्हानान चोटी निराश तसीमाम य्हाङ चा आस चा, य्हाङ जम्मान य्हाङला आसनोन सिजिमाम य्हाङ भ्रजी भिन्सम तिनी ङाइ ह्राङनीदा चुत सा पिन्ना। य्‍हाङला आश त सिना आलै य्‍हाङसे विश्वास लइ। लाजरस सोबा ह्रङ् लाजरस छोन्‍बो दोबा ह्रङ् य्‍हाङला सिजिन्‍बा नाइजिन्‍बा जम्‍मान गे ताङ्गादे येशू ख्रीष्‍टसे जा छोन्‍बो दोना लला। आमेन। येशू ख्रीष्‍टसे छोन्‍बो दोना लला। तिदे भिसम छोन्‍बो येशू सिबा ग्‍यालाम छोन्‍बो दोबा येशू जा य्‍हाङला गुङरी मुला। आमेन। य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङदा किन्‍बारी योनान दोगो बाइगेन मुला। आमेन। य्‍हाङ तयार तइ, य्‍हाङ तयार तइ। य्‍हाङ सिबा नाइबा गेगदे जम्‍मानदान य्‍हाङनोन सिबा नाइबा ह्रङ् लसी आचि, येशूसे छोन्‍बो दोना लला भिसी य्‍हाङसे विश्‍वास लजी सुङसम जम्‍मान य्‍हाङला सिजिन्‍बा नाइजिन्‍बा जम्‍मान गे ताङ्गादे जा येशू ख्रीष्‍टसे छोन्‍बो दोना लला। आमेन। हालेलुया। छोन्‍बो दोना लला। अनि येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा वचन अनुसार य्‍हाङ ब्राजी सुङसम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा जम्‍मान गे ताङ्गादे ह्रो लसीमाम य्‍हाङला सिजिन्‍बा नाइजिन्‍बा जम्‍मान गे ताङ्गादे जा येशू ख्रीष्‍टसे जा छोन्‍बो दोना लला। आमेन। नेराङदे फेरिनु साबिन्‍ना। य्‍हाङसे हरेस आचसे, य्‍हाङ उदास आचसे, य्‍हाङ जा स्वर्गला मुकुट स्वर्गला दर्शन य्‍हाङमा मीगदे, स्वर्ग राज्यरी निसेला मीगदे, य्‍हाङ जैलेन सेम जजुब तसी अनुहार य्‍हाङला जजुब तसी य्‍हाङ हाइमे आब्रा। य्‍हाङ मरियमदेन मार्था ह्रङ् लसी अविश्वास थोसी आब्रासे य्‍हाङसे विश्वास लजी सुङसम, य्‍हाङसे विश्वासदा डासी थे विश्वासदा थोजी सुङसम येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङला जम्‍मान गे ताङ्गादे ह्रो लसीमाम य्‍हाङला सिबा नाइबा जम्‍मान गे ताङ्गादे येशूसे छोन्‍बो दोना लला। आमेन। येशूसे सोना लला। तिदे भिसम येशू ख्रीष्‍ट चा य्‍हाङला गुङरी मुला। अनि परमेश्‍वरदा ल्‍हानान थुजेसे। अनि तिनी ङा ह्राङनीला गुङरी चु बचनगदे थान्‍म्‍याङ्जी, ल्‍हानान थुजेसे। अन्तिमरी फेरि ङादा यखर्गी पद पढ्दी मान्‍जी। ह्राङनीसे बाइबल पल्टाइदी हामस्‍योजल मुला। यूहन्‍नाला किताब 14 अध्यायला 12 पद। यूहन्‍ना 14 ला 12 पद ङाइ पढ्दीबान मुला। ह्राङनीसे एकदमै ध्यान लसी सान्‍स्‍योगो। 12 पदरी चुह्रङ् भिसी भ्रिबाला मुला, च्‍यागो, एनीगदेसे ङाला ताम ङ्‌यान्‍गो, ङादा विश्‍वास लबागदेसे ङाइ लबा भन्‍दान गे लबारी खम्‍ला, ओच्‍छे थे भन्‍दा घ्रेन घ्रेन गेगदेएनोन लबारी खम्‍ला। तिग्‍दा भिसम ङा परमेश्‍वर आबा मुबा ग्‍लारी निबान मुला। आमेन। येशू ख्रीष्‍ट परमेश्‍वर आबा मुबा ग्‍लारी निबान लमा तोलोमा येशू ख्रीष्‍टसे चा लाजरसदा चा, सिजिन्‍बा नाइजिन्‍बा लाजरसदा चा छोन्‍बो दोना लबा येशूसे चुह्रङ् सुङ्जी मुला, दारे चा चु अधिकार चा ङा परमेश्‍वर आबाला दिमरी निबान मुला। चु ङाइ थाङ हाजिन्‍बा नाइजिन्‍बा लाजरसदा छोन्‍बो दोना लबा चु अधिकारगदे चा ङाइ एन्‍दा भ्‍याङ्‍थान्‍ला, एन्‍दा भ्‍याङ्‍थान्‍ला। ङादा एन्‍से विश्‍वास जे लजी भिसम ङाइ लबा गेएनोन एन्‍से लला र थे भन्‍दान अझ ल्‍हानान ङजङ घ्रेन घ्रेन गे चा एन्‍से लला। तिग्‍दा भिसम ङा परमेश्‍वरला आबाला दिमरी निबाइगेन मुला। परमेश्‍वर आबाला दिमरी निबाइगेन लमा चा चु अधिकारगदे चा ङाइ ङादेन छ्‌याम बोर्से आनि, ङाइ एनदेन भ्‍याङ्‍थान्‍ला सुङ्सी चा येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्जी। आमेन। तिनी थे अधिकार य्‍हाङदेन येशू ख्रीष्‍टसे भ्‍याङ्‍थान्‍बा मुला। ङादेन मुला। य्‍हाङसे विश्‍वास लइ, डागे। थे जम्‍मान लासगदे, नाइजिन्‍बा लासगदे जम्‍मान छोन्‍बो दोना लबा, थेदा रेना लबा अधिकार चा ङादेन मुला। ङाला येशू ख्रीष्‍टसे ङादा भ्‍याङ्‍थान्‍बा मुला। ङाला येशू ख्रीष्‍ट स्‍वर्गरी सेस्‍योमा चा थे अधिकार ङादा भ्‍याङ्‍थान्‍जी जे सेबल मुला। येशू ख्रीष्‍ट स्वयंसे सुङ्बला मुला। यूहन्‍ना 14 ला 12 री जो म्‍हिसे ङादा विश्‍वास लला, थेसे ङाइ लबा गेएनोन लला र ङाइ लबा भन्‍दा घ्रेन घ्रेन गेगदे थेसे अझ लला सुङ्सी येशूसे सुङ्बला मुला। ङाइ विश्‍वास लला, येशू ख्रीष्‍टसे लाजरसदा सोना लजी, थाङ हाबा नाइजिन्‍बा लाजरसदा सोना लजी भिसम, ङन्‍सेन य्‍हाङसेन विश्‍वास लजी सुङ्सम, य्‍हाङसेनोन थे भन्‍दा ङजङ घ्रेन घ्रेन गेगदे ल हामला धारेला दिनगदेरी। आमेन। धारेला धुइगदेरी य्‍हाङ जा थेला लागिरी तयार तइ, थेला लागिरी तयार तइ। आमेन। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे। ह्राङनीला गुङरी तिनी चु बचन बोठाइ म्‍याङ्जी, परमेश्‍वरला ल्‍हानान महिमा तगै। अनि विशेष चु बचन य्‍हाङ जम्‍मानला लागिरी य्‍हाङ जा तयार तइ, य्‍हाङ रेगे, परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी जा य्‍हाङ य्‍हाल य्‍हाल तसीमाम जा लनी दोसी, दिनी दोसी फेसीमाम जा य्‍हाङ अगाडि बढ्दी। आमेन। विश्‍वास लइ, ओ प्रभु येशू, ह्राङसे सुङ्बाला जिम, ङाइ लबा भन्‍दा घ्रेन घ्रेन गे लला सुङ्सी सुङ्बाला सुङ मिन्‍सम ङानुन तयार तला, ङानुन रेडी तला। ह्राङसे लाजरसदा सोना लजी, ह्राङसे नाइजिन्‍बा थाङ हाजिन्‍बा लाजरसदा सोना लजी सुङ्सम ङाइएन विश्‍वास लसम ङाइएन हामला भिसी य्‍हाङ व्यक्तिगत व्यक्तिगत विश्‍वास लजी थे अधिकाररी य्‍हाङ तयार तइ सुङ्सम येशूसे थे अधिकार य्‍हाङदा दोनला। अनि थे अधिकार य्‍हाङ चलाइदिसी चा य्‍हाङसे मुर्दागदेदा, लासगदेदा रेना ल हामला। आमेन। थेला लागिरी य्‍हाङ तयार तइ। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। चु बचनला समय, चु धुइ चुरिन थान्‍ला। ह्राङनीसे ल्‍हाना भन्दा ल्‍हाना प्रार्थना लबिन्‍स्‍योगो, यखरगी चु जवान कोलाला लागिरी है। परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी अझन ल्‍हाना भन्दा ल्‍हाना बढ्दी हामगै है। अनि य्‍हाङ चोरोङ लसी परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी अगाडि बढ्दी जा चु मङमुङगदेदा है मैनुन आताङ्मा मुला, थेनी हाइमै च्यागे आवन मुला। अनि तिग तिग योजनागदे सेङसीमाम जा काङदुई सिमाम जा बिहा बजे थेरङ्मा योजनागदे सेङ ताबा मुला। ह्राङनीसे ल्‍हाना भन्दा ल्‍हाना प्रार्थना लबिन्‍स्‍योगो। धारेला दिनगदेरी अझन चु भन्‍दान शक्तिशाली ज्ञानगदे, शक्तिशाली बुद्धिगदे, अनि शक्तिशाली रहस्यगदे परमेश्‍वरला आत्‍मासे दोनस्‍योजी जा ह्रो लस्‍युगै भिसी, अनि य्‍हाङ जम्‍मैदान परमेश्‍वरदा महिमा तगै। तिनला बचन ङाइ चुरीन थान्‍ना, अनि फेरि चु बाँकी समय, अनि बाँकी धुइ जम्‍मान य्‍हाङला सञ्चालिका आङादा पिन्‍बान ह्राङनीग्‍याम ङा बिदा तला। जम्‍मानदान जय मसीह, लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला। य्‍हाङनी बेनासेन बचन सान्‍सिउ जिन्‍जी, दहिन जा य्‍हाङनी अन्तिमरी नि, अन्तिमला लागि जा अन्तिम भाग जा ङा दहिन जे य्‍हाङला आदरणीय मदन पास्टर बुवादा दोन्‍गे, अनि थेदामस लमा ह्राङसे किन्‍सिउगो दहिन जे। आमेन, आमेन, आमेन। हालेलुया, हालेलुया। जय मसीह, धन्यवाद। सन्‍सिउजी, थेउ मुला ह्राङनीसे। हालेलुया, praise the Lord, praise the Lord। धन्यवाद मुला एकदम तिनी य्‍हाङला हेटौडा होसन्ना प्रशंसा मण्डलीला जम्‍मान टिमसे एकदम सुरुहेन्‍से दान्देधोना सञ्चालन लस्‍युजी, अनि परमेश्‍वरला वचन, वचनहेन्‍से सञ्चालन लमिन्‍से प्रशंसा लमिन्‍से ह्रो लस्‍युजी। एकदम ह्राङनीदा, अनि सेमहेन्‍से ह्राङनीदा धन्यवाद। तिरेम जम्‍मान देखि ताली रब्‍गे, हेटौडा टिमदा। हालेलुया। अनि चु खबा दिनगदेरी चुनोनसे ङाच्‍छा बढब तस्‍युगो, ह्राङनीला एकदम ह्राङनी लागिर ङनी प्रार्थना लला, य्‍हाङला टिमला लागिर ह्राङनीसे प्रार्थना लस्‍युगो। अनि परमेश्‍वरला मोलमरी य्‍हाङ भ्रतोःला। तिनी साँच्‍चिन य्‍हाङला तामाङ ज्‍योज्‍यो नाना आङागदे है, आत्मिक रूपरी, आत्‍मारी, अनि संसारी धर्म, कर्म लसी ब्‍लाप्‍सी एकदम थाकी तरिब गदे मुला। थेगदेदा परमेश्‍वरला वचनग्‍यामसे चुह्रङ्सी य्‍हाङ रेल लतोःला। हालेलुया। प्रभुदा ल्‍हानान धन्यवाद। दारेम य्‍हाङला गुङरी विशेष लसी चु हाबा अर्को बिहिबार लागिर य्‍हाङ तयार तबा लागिर य्‍हाङदेन छ्‌याम कति जना म्‍हिगदे मुला ङाइ चुरी च्‍यागे, तिनी 13 जना न्‍हङरी य्‍हाङला रामदोर्जी आस्‍याङ खापु बिल्‍ले फेप्‍जी मुलग्‍यारे। हालेलुया, हालेलुया, आरे। य्‍हाङला गुङरी चुरी य्‍हाङला एल्डर, य्‍हाङला चु कीर्तिपुर डुनामिस चर्चला एल्डर य्‍हाङला दिपक आस्‍याङ मुला, दिपक घिसिङ। चु हाबा बिहिबार लागिर ह्राङसे तयार लतोःजी, ह्राङला तिले ताम मुल मुसम सुङस्‍युगो आस्‍याङ, वचन ह्राङसे तयार लतोःजी। हेलो। थेह्रङ्बा अर्गुम तिगै आरे आस्‍याङ, तर ङाइ चु बिहिबार ब्‍याबा तल तल ङा। जति लिच्छा ङाला जति समय, ल, रेकर्ड। ल चाहिँ ङाइ ढिग लला। धन्यवाद। अनि ह्राङ बियाबा सम, य्‍हाङला भुटानग्‍याम रामदोर्जी आस्‍याङ, तिल्‍दा लासिब ह्राङ। हालेलुया। रामदोर्जी आस्‍याङ, स्वागत मुला ह्राङदा। जय मसीह। ह्राङ तामाङ टिम ह्राङसे बोमा स्‍युजी। लसो, फ्याफुल्‍ला आस्‍याङ, फ्याफुल्‍ला। फ्याफुल्‍ला आस्‍याङ। तिले बोमा खासै नि बोमा खाइ मिसो माङ्गा ताङ्ला दौ। य्‍हाङसे म्‍हङ ताङ्ला दे तामाङ ताङ्ला तोला। हालेलुया। हालेलुया। लसो, अनि लसो। ह्राङला आस्याङ ङा, ङाला आस्याङ ह्राङ। लु, चु खबा बिहिबारला लागिरी ह्राङसे वचन तयार लतोःजी। ल, बिहिबार बिमाले एकछिन है। तारिक च्यागे ल। दारे च्यान नातोःजी। बिहिबार बा। 19, 26, 8 तारिक है, 8 तारिक। ए लसो लसो। एप्रिल। तला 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 तला। ए काला है। ए तिग हाता थिन। जरुसी य्‍हाङसे म्‍हङ ताङ्ला लाते तामाङ ताङ्ला तोला। हालेलुया। तामाङ य्‍हुलदा ताङ्ला तोला, इसुदा ताङ्ला तोला य्‍हाङसे। ताला न्‍यासिङ चुरी तिग काम मिसम य्‍हाङला डेट चेन्ज, दिन बार चेन्ज तबासे लमा कति जना थाहा ताला र अलिकति मदन आस्‍याङसे अलिकति सेयर नै लाजिम मिसम चाहिँ ओरो ओरो आथे बगा त थेना लाजिम मिसम अलिकति नाइ लबा मुला दारेम चाहिँ बुड्डाना जम्‍मान टिम दा धोन लबा सेयर लबा जिम्मा अरे राम दोर्जी आस्‍याङ लला। हालेलुया। ल अनि य्‍हाङला चुरी तिनी छार ज्‍योन्‍दबा खालै मुसम ह्राङनीसे तिगै सुङस्‍यु आमला ह्राङनीला सुङदोबा ताम मुसम। यो अर्को खालै मुला? आरे, जम्‍मादा ज्‍यबा डन्‍बा। हालेलुया। ल दारेम य्‍हाङ तिनीला लागिरी प्रार्थना लइ फेप्‍गे फे हो य्‍हाङ। य्‍हाङला तिनीला प्रार्थना चा य्‍हाङला चुरी दिपक घिसिङ आस्‍याङ मुला, ह्राङसे प्रार्थना लस्‍युगो। जम्‍मादा चु तामाङ संगतिरी ज्‍यबा डन्‍बा मुला। ह्राङनी बेनसेन य्‍हाङला चु डेट चा अनि हरेक आइतबार मोदा बिहिबार तबा मुला। ह्राङनीसे जम्‍मादा सेयर लस्‍युगो अनि जम्‍मादा चु समय चा य्‍हाङसे बोलस्‍युगे ल्‍हाना भन्दा ल्‍हाना म्‍हिगदे चा प्रभुला महिमाला बारे चुरी फेप्‍का दोजी। हालेलुया। धन्यवाद। तिनीला लागिरी य्‍हाङला एल्डर य्‍हाङला दिपक घिसिङ आस्‍याङ ह्राङसे प्रार्थना लस्‍युगे, ओदासी य्‍हाङ फ्‍यामला बिस्तारसे। ल य्‍हाङ जम्‍मान प्रार्थना लगे या फेप्‍गो। हालेलुया। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा धन्यवाद मुला तिनीला प्रभु चु संगतिला लागिरी चु दिनना लागिरी प्रभु ङन्‍दा चुह्रङ् लसी प्रभु ग्‍ला ग्‍लारी चिसी प्रभु चुह्रङ् लसी प्रभु चु अनलाइन ग्‍यामसे प्रभु ग्‍लागिक्‍रीन प्रभु तसीनम प्रभु ह्राङला महिमा लबा प्रभु चु मौका ह्राङसे ङन्‍दा पिन्‍मुला। ओ प्रभु चुह्रङ् लसी ह्राङला ओ प्रभु जय जयकार प्रभु लम्‍याङ्बा मुला। ह्राङ परमेश्‍वर धन्यवाद मुला प्रभु। ङनी ग्‍लागिक्‍रीन ल्‍हुइरी ग्‍लागिक्‍रीन आतसैनोन अनि प्रभु आत्‍मारी प्रभु गिकनोन तसी सेम गिकनोन तसी चुह्रङ् लसी अनलाइनरी खसी चुह्रङ् लसी प्रभु संगति लम्‍याङ्मुला। ह्राङ परमेश्‍वरदा धन्यवाद मुला प्रभु। ङनी सदन प्रभु चुह्रङ् लसीन ह्राङदेन छ्‌याम ताङ्म्‍याङ्‌गै। प्रभु ह्राङदेन छ्‌याम ताङ्बाला लागिरी प्रभु ङनी सदन ओ प्रभु ह्राङदेन छ्‌यामनोन प्रभु गिक तसी सदन भ्रबाला लागिरी ङनीगदे जम्‍मादान ह्राङसे ह्रो लसी पिन्‍नो। प्रभु तिनी ङन्‍से बचन प्रभु थेःबा मुला। प्रभु खाह्रङ् लसी सिबा लाजरसदा ह्राङसे सोना लजी। जे प्रभु थे सिबा लाजरसदा ह्राङसे सोना लसी जुन ओ प्रभु ओ प्रभु ह्राङसे उन्‍बा मुला। ओच्‍छे प्रभु ह्राङसे सुङ्बा मुला, ङादा विश्‍वास लबा म्‍हिगदेसे चा ङाइ लबा ह्रङ्‌बान गेगदे लला। ओच्‍छे ङाइ लसी आउन्‍बा गेगदेएनोन थे घ्रेन घ्रेन गेगदेएनोन लला भिसी ह्राङसे सुङ्बा मुला। थेतबासेलमा प्रभु ह्राङला वचन अनुसार ह्राङसे प्रभु ङन्‍दा ओ प्रभु धम्‍सी ह्राङला य्‍हुल्‍सारी प्रभु चिम्‍याङ्बा थे अधिकार प्रभु पिन्‍बा अनुसार ङनी सदन प्रभु ह्राङला शक्तिला घोषणा लबान प्रभु ह्राङला महिमा लबान ङनी भ्रबारी खम्‍गै भिसी प्रार्थना लला। जुन जुन ग्‍लारी ङनी प्रभु तसैनोन जुन जुन ग्‍लारी ङनी मुसैनोन प्रभु थे थे ग्‍लारी ह्राङला गे लबाला लागिरी ह्राङला थे शक्तिला प्रचार लबाला लागिरी प्रभु ङनीगदे जम्‍मादान ह्राङसे ह्रो लसी पिन्‍नो। ह्राङसेन शक्ति पिन्‍गो। धन्‍यवाद मुला प्रभु तिनीला चु संगतिला लागिरी चु धुइला लागिरी। दाहेन्‍से ङनी चुग्‍याम फेबान मुला, ङनीगदे जम्‍मानग्‍यामसे ह्राङसे सदन महिमा किन्‍गो भिसी बिन्‍ती लला। धन्‍यवाद मुला येशू ख्रीष्‍टला मिनरी। आमेन। धन्यवाद य्‍हाङला